ፋስል አክባር። ዝክረት 50 ሰነት መትአሳስ እትሓድ አፍሪቀ፣ ዐመል ታሪካይት ዝክረት ሌጠ እንዴ ትገብእ፣ ዐመል አህምያት ለበ ምስዳረት ሐደሶት አፍሪቀ እግል ትግባእ ክምባ ክል ሳምን ለልዳለ ተዕሊቅ ሸርሐ። ለአህምያት ለበ ምስዳር እግል ሐደሶት አፍሪቀ እባ ልብል ርእስ ለዳለ ተዕሊቅ፣ ዲብ ዮም 25 ማዮ ሰነት 1963 ለተአሰሰ ናይ በዲር መነዘመት ውሕደት አፍሪቀ ወዮም እትሓድ አፍሪቀ፣ ናይ ሲያሰት ወእቅትሳድ ዐቦት ናይ ለወክሎም ሽዑብ አፍሪቀ ለለአክድ ዐባይ ወሕሹም አህዳፍ ዲብ ሚሳቁም እንዴ ከትባ ለአንበታ ኦሮት ምን አግዳዕ ወዐባይ ተጀመዕ ዓለምነ ክምቱ እንዴ አሸረ፣ ዲበ መደቱ እግል አፍሪቅይን ሕሽመት ዐባይ ወንቅጠት ተቅይር እግል ሰእየት ለበ ዐቦት ክም ዐለ ሐበረ። ለመነዘመት ዲብ ተአሰሰት እተ ኢነት ብዝሓት ሕርየተን ለኢነሰያ ድወል ሰበት ዐለያ፣ ሕርየት እግል ለኢረክባ ሽዑብ አፍሪቀ ምን መግዘም እስትዕማር ባልሖት፣ ውሕደት ሽዑብ አፍሪቀ አደቀቦት፣ አከዶት መዓወነት ሕበር ወዐቦት እቅትሳድ፣ ሕቁቅ እንሳኒ አፍሪቅይን ክም ልትሐፈዝ ውድየት፣ እትፋቅየት ሲያደት ወውሕደት ሕዱድ ክም ልትሐፈዝ ውድየት፣ ዲብ ቀድየት ቀበት ዐዳ ድወል እዴ ከይ አትባዮት እታ ክምሰልሁማ ዲብ ፍንጌ ዐዳ ድወል ለልትከለቅ ደግሽ እበ ገበይ ዜረ ኖት ራትዓት እብ ቃኑን ወሰላም ሐል እግል ልርከብ ገዲም ለልብል አግዳ ሽከረት መብድኡ ክምቱ እንዴ አሸረ ለተዕሊቅ፣ ዲብ ሐልፋ ናይ ሰር ቀርን ዕምሩ ላኪን ምስል ኩሉ ምራድ ሰኒ ናይ ሸዐብ አፍሪቀ ለአሰሰዉ ሜርሐቱ ምስል ኩሉ ጌዳን ለእሉብ አርዛቅ ናይ እላ ቃረት ለመነዘመት ለተአሰሰት እግል አህዳፍ ወገለ ዲበ መትመሞት ክመ እላ ትነሰአ ክም ኢኮን፣ እደ ካርጅ ዲበ ልትታኬ እግል መትአታታይ ካርጅ ባብ ሰበት ከስታ፣ ዲብ ለትፈናተ ድዋራት አፍሪቀ ለሳደፈ መሻክል እድንያ ሸክል ዲብ ጸብጥ ወዲብ ልትሐባለክ ሐል ዲብ ለሐግል ወወቅት አብካት ሽዑብ እግል ልብዴ ገበይ ዲብ ለአጠፍሕ ክም ጸንሐ ልትአመር። ለተዕሊቅ ዲብ ደንጎበ አዜመ ለበደ ወቅት ወአብካት ዲብ ተዐልብ አትዋያን ወበቲክ ሰእዮብ እንዴ ኢገብእ፣ እሊ ታሪክ እሊ ዲብ መጽአ 50 ሰነት እግል ልትደገም ለአለቡ እንዴ ትቤ አርትዖት ጨዊትካ ክምቱ እንዴ ሐበረ፣ እብ ረኤ ኤርትርያ ሽዑብ አፍሪቀ ለጸንሐ አክላጥ እንዴ ተዐገበው፣ ዲብ ገበዮም ለበልስ ናይ ተቅይር ወአትሐደሶት መባደራት ለትነሰእ ዲቡ በርናምጅ መደት ረያም እግል ልትኤተን ክም ወጅብ ሸርሐ። እት መዲነት ፍራንክፈርት ወአድዋራ ጀርመን፣ ናይሮቢ ኬንያ ወበሐሬን ለነብሮ ኤርትርዪን፣ መዳፍዐት ደርዕና ሽቁል ሕሽመትና ተሐንቴ ላትብል ስቅራት ዒድ ሕርየት ዐዶም እብ ነያረት ዐየደው። ኤርትርዪን ስካን ፍራንክፈርት ወአድዋራ፣ እት ዮም 25 ማዮ እታ ወደዋ መናሰበት፣ ወካይል ጃልያት ድወል ቀር አፍሪቀ፣ ውላድ ካርጅ ፈተሽ ኤርትርያ፣ ወካይል ሐዛ ወመሓብር ጀርመን፣ ክምሰልሁ መዕዙመት ለገብአት እግሎም ጋሻ ሐድረም ዐለው። እተ ዒድ ሰፊር ደውለት ኤረትርያ ዲብ ጀርመን አሰይድ ጴጥሮስ ጸጋይ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ ዐውል ቃል እንዴ ትዳፈዕ ሕርየቱ ለረክበ ሸዕብ ኤረትርያ፣ ዮምመ ዐዱ አተየት እተ ለህሌት መርሐለት እቅትሳድ መሻረከቱ እንዴ አዜዳ ታሪክ ክም ከድም ለለአሸክክ ክም አለቡ ትሸርሕ። ኤረትርዪን ስካን ጀርመን እብ ዓመት ስካን ፍራንክፈርት ህዬ ፍንቱ ያልረአወ ለህለው መዳፍዐት እት ለሐምድ፣ ግረ እለ መትነዛሞም እንዴ አተረደው መሻረከቶም እግል ለዓቡ ክም ቦም አትፋቀዳ። ርኢስ መምለከት ረሒት ለጅነት 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ኤረትርያ፣ እት መዲነት ፍራንክፈርት አሰይድ ፍጹም ሳህለ ብትርቱ፣ ዮማ ክማት ማሌ ምስጢር ሸዕብ ኤረትርያ ውሕደቱ ወመትነዛም ክምቱ ትሸርሕ እትለ አምዕል ቃልየት ገለድና እግልና ጀድድ ምናት ልብል ሸርሐ። እተ ዒድ እባ ትቀደማ ለትፈናተ በራምጅ ዓዳት፣ አሽዓር ወተማሲል ለመናሰባት ጋምለት ክም ዐለት ለበጽሐተነ ሐብሬት ተፍህም። ኤርትርዪን ስካን ኬንያ በተረቶም እት ዮም 25 ማዮ ዒድ ሕርየት እብ ገማለት ክም ዐየደው፣ ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬት ተፍህም። እት ብዝሓም መዋጥኒን ለሻረከው እተ መናሰበት፣ ሰፊር ደውለት ኤረትርያ እት ኬንያ አሰይድ በየነ ርእሶም፣ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እት መርሐለት ሐዳስ ናይ እስትስማር እቅትሳድ አትየት እተ ህሌት መደት ትትዐየድ ሰበት ህሌት፣ ፍንቲት ክም ቡ ትሸርሕ መቅደረት ለአቦም መዋጥኒን፣ እብ አፍራድ ልግበእ ወመጃምዕ እግል ለአትቀብት ዐደ ክሱት ለህለ አብካት እበ ዋጅብ እግል ልትነፈዑ እብ ትወሳ። ኤርትርዪን ስካን በሐሬን ህዬ ዒድ ሕርየት ወጠኖም እብ ሕሽመት ወነያረት ክም ዐየደው ምነ አካን ለበጽሐተነ ሐብሬት ተፍህም። ለመዋጥኒን ለዒድ ምስል ሸዕቦም ወሕኩመቶም ለቦም ተዕላቃት ዝያድ ለልአተርድ ክምቱ እት ሸርሖ፣ እተ ሰርገላ ህላ በርናምጃት ዐማር መሻረከቶም ክም ለዘይዱ አከደው። እተ መናሰበት ኤርትርያ እት በርናምጅ ዐማር ትስጅሉ ለህሌት ሄራር ባር መስተቅበል ለላርእ ክምቱ እት ለሐብሮ፣ እብ ፈዛዐት ወመዳፍዐቶም ክም ለደቀቦም እብ ድግማን አከደው። ክም አተላላይ ናይለ እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ገብእ ለአስመነ አዕያድ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት፣ እት ለትፈናተ ድዋራት ብሪጣንያ፣ አሜሪካ፣ ኢጣልያ፣ ጀርመን ወፈረንሳ ለነብሮ እብ ዐስሮታት አላፍ ለልትዐለቦ መዋጥኒን፣ ዒድ ሕርየት ወጠኖም እብ ገበይ ነያረት ዐየዶ ክምሰል ህለው ምነ ለትፈናተ ድዋራት ለበጽሐተነ ሐብሬ ተፍህም። ተፋሲል ሓምድ አቡበከር እግል ቀድሞቱ። ቶም መንገዲ ዓወት ጎቦ ንእሾ ኮንያ፣ ቅናትካ ዘይመፍታሕ ስረ ተሓተትያ፣ ሎሙን ተዋጽእ ከም ትማል ምንካስያ። ለየረለ፣ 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 ለየረለ። ኪንዮ ተራ ምንባር ክዕንብብ ክፈሪ፣ ሰብ ንታሪኹ እዩ ዝነብር ኣብ ምድሪ። ነብስኻ ገኒሕካ ንሓፋሽ ክትበሊ፣ ሰብ እውን ትደልያ ልክዕ ከም ሰብ ገድሊ። ክም አተላላይ ናይለ እት ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለገብእ ለአስመነ ዓያድ 22 ሰነት ዒድ ሕርያት፣ ለትፈናተ ድዋራት ብሪጣንያ፣ አምሪካ፣ ጣልያ፣ ጀርመን ወፈረንሰ ለነብሮ እብ ዐስሮታት አላፍ ለልትዐለቦ መዋጥኒን፣ ዒድ ሕርየት ወጠኖም እብ ገበይ ነያረት ዐይዶ ክምሰል ህለው ምን ለትፈናተ ድዋራት ለበጽሐተነ ሐብሬት ተፍህም። እት መዲነት ለንደን ብሪጣንያ ለገብአ እብ አላፍ ለልትዐለቦ መዋጥኒን ለሻረከው እተ ሙናሰበት፣ አጀኒት ወሸባባት ምስል ዐዶም ወሙጅተመዖም ለቦም ተዐላቀት ትርድት ለወድሕ ጽበጥ ልትቀደም እት ዐለ። ለሙናሰበት እብ በርናምጅ ዓዳት ጋምለት ክም ዐለት ተአመረ። ለዒድ ቀደም እለ እት መዳይን ሊድስ፣ ማንቸስተር፣ በርሚንግሃም፣ ሺፈልድ፣ ካቨንትሪ፣ ኒውካስል ወኖቲንግሃም እብ ነያረት ክም ተዐየደ ለሐበረት ለሐብሬ፣ ሙናሰበት ለዒድ እት ክል ድዋራት ለትፈናተ ጅግረ ርያደት ገብእ ተሀላ። ለተዐወተው ምን ሰፊር ተስፋምካኤል ገራህቱ ከእስ ወብዕድ ጀዋእዝ ከበተው። ሕድ እባ ሸቢህ ኤሪትሪን ሱካን ፊላደልፍያ ወፖርትላንድ አምሪካ፣ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት ወጠኖም ሰዋልፍ ሙጅተመዖም እት አጀኒት እበ ተአወርስ ገበይ ክም ዐየደው ተአመረ። እተ ዒድ እብ አጀኒት ወሸባባት እግል ቀውምያትና ለወክል ለትፈናተ ዕፈ ለትቀደመት ዐለ። ሙሽተርከት መስኡልየት ርፍዐት ዓኢለት ሹሀዳ ዝያድ እግል ለአተላልወ ክምቱ ሸርሐው። ለትፈናተው ሱፈራ አፍሪቃ እት ጣልያ ወውላድ ካርጅ ፈተች ኤሪትሪን እተ ሐድረው እተ ሙናሰበት፣ ኤሪትሪን ሱካን ሮማ እት ዮም 26 ማዩ እብ ገበይ ናይረት ዒድ ሕርየት ወጠኖም ክም ዐየደው ለባጽሐነ ተቃሪር ለሐብር። እተ ሙናሰበት እት ጣልያ እንደ ትወለደው ለዐበው አጀኒት ወሸባባት እበ ቀደመው አናሺድ ወአሽዓር፣ ክምሰሌሁመ ምን ለትፈናተ መዳይን ኦሮባ ወአምሪካ ለመጸው ፈናኒን ለሻረከው እቱ በርናምጅ ናይር ዐለ። ለመዳፈዐት ድርዕነ ሽቁል ሕሽመትነ ተሐንቴ ለትብል ሰዕራት ለገብአ ዒድ፣ እት ሕድ ለሸብህ ዕለት እት መዳይን ፓርማ፣ ፖሎኛ፣ ጂናዋ፣ ቬንቺንሳ፣ ናፖሊ ወካታንያመ እብ ገበይ ናይረት ክም ተዐየደ ተአመረ። ጃልየት ኤሪትርያ እት ፈረንሳመ እት ዮም 25 ማዩ እት መዲነት ባሪስ እተ ወዴቱ ዒድ፣ ሰፊር ፋሲል ገብረስላሰ እተ አስመዐያ ከሊመት፣ እግል ኩሉ ሸዐብ ኤሪትርያ ወአንፋር ቅዋት ድፍዕ ወሰናይነ ሐቆ ለቤለ፣ እብ ዐውል ቃሊ ለመጸት ወስያደተ ለደምነት ሕርየት ኤሪትርያ እት ቀበት ዐድ ወኻርጅ ለነብር ሸዐብነ፣ እብ ጅህድ ትሩድ እግል ለአግምለ ወልረሽድ ደመት ነዛሙ እግል ለአተርድ መርሐለት ለጠልበ ክምቱ ወደሐ። እተ ሙናሰበት ብዝሓም ኤሪትሪን ወፈረንሲን ፈተች ኤሪትሪን ሓድራም ዐለው። ኤሪትሪን ሱካን መዲነት ማንሃይም ጀርመን እብ ጀህቶም፣ 24 ማዩ አምዕል ሕሽመት ወሐበን ምን ገአት፣ አማነት ናይለ እግል እለ ሕሽመት እለ ለሐልፈው ሹሀዳ አትመሞት፣ መስኡልየት ክል ምዋጥን ክምተ እንደ ሐበረው መዳላዮም አከደው። ለሱካን እተ ሙናሰበት እብ እስትሽሃድ ቃል ለመጸ እስትቅላል ዕቅበት ውሕደት ሸዐብ አድመኖት ወጻብኢት እግል አፍሸሎት እብ አውለውየት ከድሞ እቱ ሸርሐው። ደረሰ፣ አናሺድ፣ አሽዓር ወተማሲል እንደ ቀደመው ለሙናሰበት እግሙላም ክም ዐለው ምን ቅስም ሐብረ ጃልየት ለበጽሐነ ኸበር ለሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኤሪትሪን ሱካን ቺካጎ፣ አምሪካ፣ 22 ሰነት ዒድ ሕርየት እብ ነያረት ክም ዐየደው ተአመረ። ለምዋጥኒን እተ ወደው ተጀመዕ ወፋግዖት፣ እብ ሸዐብ ወሕኩመት ልትሰርገል ለህለ በራምጅ ዐማር ሐበን ክም ልሰምዖም እንደ ሸርሐው፣ ለበርናምጅ እግል ልትዐወት ወጻብኢት እግል አፍሸሎት ክም ከድሞ አከደው። ቶም መንገዲ ዓወት ጎቦ ንእሾ ኮንያ፣ ቅናትካ ዘይመፍታሕ ስረ ተሓትትያ፣ ሎሙን ተዋጽእ ከም ትማል ምንካስያ። ለየረለ፣ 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 ለየረለ። ኪንዮ ተራ ምንባር ክዕንብብ ክፈሪ፣ ሰብ ንታሪኹ እዩ ዝነብር ኣብ ምድሪ። ነብስኻ ገኒሕካ ንሓፋሽ ክትበሊ፣ ሰብ እውን ትደልያ። ሕኩመት ኤረትርያ በዐል መዝ መዋሰላት ምድር እግል አሰሶት አዋጅ ዕልብ 174/2013 አፍገረት። አሰሶት ደማን ለቡ ዋሰዕ ወባቅዕ ንዛም መዋሰላት ምድር እት ዕቦት እቅትሳድ ወጠን አህምየቱ ዛይደት ምን ገብአት፣ ዋጅብ መትነፍዖት ንዛም መዋሰላት ምድር እት አሰሶት መራቀባት ብቁዕ ደረጀት ተክኒክ ወሽሩጥ ሰበት ለአተርግዝ፣ ክምስልሁማ መስኡልየት አርፍዖት መካትብ አቃሊም እት ሰርገል ክዳማት መዋሰላት ምድር ተረት ዛይደት ለአገደ ክም ዐላ ወሀላ፣ ለአትረከበ ተጃርብ እት ወግም እግል ለአቴ ምህም ሰበቱ ለአዋጅ ክም ፈግረት ሸርሐ። ለእተ ጀሪደት አዋጃት ኤረትርያ እንዴ ትጣበዐ ምና ፈግር እተ ዐለት ፈዓል ለገብእ አህዳፍ፣ ስልጠት፣ ዋጅባት ወመስኡልየት በዐል መዝ ክምስልሁማ ምስሎ ልጻበጥ ክልኤ ክፋል ለከምክም ዝያድ 23 ማደት ለሸምል ቱ። ሐረስቶት ወሰብ ጀራዲን አቅሊም ምግብ ለአትሰተተ በራምጅ እግል ልሰርግሎ እተይ እግል አበርከቶት ወደማነት ነብረ እግል አከዶት ክም ዲማ ዱልያም ክም ህለው፣ ምስል ሓክም አቅሊም ምግብ አሰይድ ካሕሳይ ገብረሂወት እተ ወደው ልቃእ ሸርሐው። አሰይድ ካሕሳይ እት ሸርሑ፣ አራዲ እተ ወክዱ ምን ልትሐርስ እት አከዶት ደማነት ነብረ፣ ተረት ዛይደት ክምቡ ወመትነፍዖት ዘርእ ወጂብማ ተረቱ እት አበርከቶት እተይ እብ ቀለቀሎ ክም ኢትትርኤ ወድሐ። ሙሽተርከት እብ ተረቶም፣ ሕኩመት ወሸዕብ ኤረትርያ እት መጃል አከዶት ደማነት ነብረ መሰባል እተ ከድሞ እተ ህለው መደት፣ እት አቅሊም ምግብ አቲ ለሀላ በራምጅ ክምኩም ተክኖሎጂ ሐርስ አህምየቱ ዛይድ ምን ገብአ፣ ለበራምጅ እግል ልሰርገል ሕኩመት ለአዳልዮቱ ትራክተራት ወዘርእ ወጂብ እት ለሐምዶ፣ አስክ አካሎም ለአቱ ጅህዶም ክም ለአተላሉ አፍሀመው። አሰይዳ ፍረጃ እድሪስ፣ አሰይድ ገብረማርያም አራያ ወአሰይዳ ትብለጽ ገብረዮሱስ፣ እግል አበርከቶት እተይ ለገብእ ህላ ጅህድ ለልአትናይት ወለልአከስብ ሰበት ቱ፣ እብ ፍዕል እግል ለክደሞ እግሉ ክምቱ ሸርሐው። ስካን አንፋር ዴሽ ሸዕብ ዲባ ልሰርግል ለህላ ሽቅል አሳንዮት ዐነድር ማይ መዲነት ዐሰብ ወራታት ኬዋ ሰርገለው። ምን ስካን አሰይድ ጣህ ዐጉድ ወአሰይደ አልማዝ ጸሃዬ እግል ኤሪነ ዲባ ሀበው ሐብሬ፣ ሰርጉል ለህለው ኬዋ ዐነድር ማይ መዲነቶም እንዴ አስነው፣ እበ ሰቡብ ሳድፍ ለዐለ መሓገዝ ማይ እግል ኦርሁ ክምቱ እንዴ ሸርሐው፣ ቀደም እላ ምነ ወድሁ ሽቅል ተጃርብ ካፊ ካስባም ሰበት ህለው፣ ለበራምጅ አስክ ተሙም እግል ለክደሞ ክምቶም አፍሀመው። አሰይድ ዑስማን ዐብደረሕማን ወአሰይድ ደሱ ክብረአብ እብ ጀህቶም፣ ለመሸቅል ወእንዴ ሳዴከ መጋድዕትከ አርትዖት ምነ ሸዕብ ወዴሽ ኤረትርያ ለልትአምሮ እቡ ሰዋልፍ ክምቱ እንዴ ሸርሐው፣ ዲባ ሸባባት እግል ልትዐደ ህዬ መስኡልየት ዋልዴን ክምተ አፍሀመው።